ခွန်နင်ꩻသီးဖုံႏ ထွားရီငီးစံႏ ဗီဒီယို ယတ်ပို့နဝ်ꩻ။ မီးယိုတဲကတၢင်တထွါဒုမ်ရန် ထီႏစုပင်လဲစောမျိုး နဝ်ꩻမ ခွန်နင်ꩻသီးဖုံႏ တထွားစီ ဗီဒီယို တပုတ်တန်ဒရာ ခွန်နင်ꩻသီးတဲ့ သေနာႏလဲဉ်းဒျာႏဇာနဝ်ꩻ ရသေလဲဉ်းဒျာႏ ထိကပဲ ရလာလဲဉ်းဒျာႏ ဗဟုသုတ တချေတမျိုꩻ။ နဝ်ꩻမ မွိုးဖါသီး အလောင်းမျိုꩻနဝ်ꩻ။ ဟောက်သေချာငါ မွိုးဖါသီး အယပ်အခိုင်၊ ဟောက်သေချာငါ မွိုးဖါသီး ကေႏဇူꩻ။ ယရသာနဝ်ꩻ ခေတ်အန်စနီနဝ်ꩻ ထွာအာ တမုဲင်ꩻနဲတဲ့ မွိုးဖါနဝ်ꩻ လွူအဵပ် ပေႏပေႏခါက ပေႏပေႏခါတဲ့ မွိုးဖါ ယပ်လွဉ်လဲဉ်း ကွပ်ပိုယန်ပို အတွက်တာႏတဲင်တဲ့ မွိုးဖါနဝ်ꩻ ခမ်းထုံဖေး ခမ်းလုကမာဖေး ခမ်းပင်ပန်းဖေး တခင်းမုဲင်ꩻ ရန်တွမ်ႏစီ ရန်တွမ်ႏစက် မွိုးဖါ ဖေးချက်ပါ တခင်းမုဲင်ꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ ကထင်းတန်လွဉ်တဲင်တဲ့ ယရသာနဝ်ꩻ အွန်ရီတဝ်းမွိုး သေချာတဝ်း မွိုးဖါကေႏဇူꩻ။ ယရသာနဝ်ꩻ တောလမ်းတောပါလင်းစုတဲ့ လွူချာတဝ်းမွိုးဖါ၊ ထွာလွူမွိုးဖါ ယရသာစ တောလမ်းဖါတဲင်တဲ့ မန်အောင်ဘော့တဝ်းမွိုးတဲ့ မန်အောင်တောင်းတဝ်းမွိုးတဲ့ မန်အောင်ညီတောင်းတဝ်းမွိုးတဲ့ မန်အောင်ခေါ်ဒျာႏတဲ့ စနဝ်ꩻစတဲ့အော။ ယရသာနဝ်ꩻ တွမ်ႏရို မန်တဝ်း အီချက်ဖြော်ချာ မွိုးဖါကေႏဇူꩻ။ ယရသာစနဝ်ꩻ အမ်းနုင်ချာတဝ်းမွိုး နစ်ချက်ချာတဝ်းမွိုးဖါ။ နဝ်ꩻတဲ့ ရွန်အန်ထောက်တဲင်တဲ့ အမ်းနုင်တဝ်းမွိုး ပော်မင်းတလတဝ်းတဲ့ တွဲချာ အမွိုးအဖါဖုံႏတဲ့အော၊ ခွန်းချာ အမွိုးအဖါဖုံႏတဲ့အော၊ ယွုချာ မွိုးဖါပက်ဖုံႏတဲ့အော။ နဝ်ꩻက နီနဝ်ꩻ နီကတန်လွဉ်လဲဉ်းထဲနဝ်ꩻ ကွပ်ပို ပမုဲင်ꩻကေႏဇူꩻ၊ မွိုးဖါကေႏဇူꩻ။ နီကတၢလွဉ်ဒၣ် လောကလိုꩻခမ်းကိုနဝ်ꩻ ပမုဲင်ꩻကေႏဇူꩻ၊ မွိုးဖါနီပါ ကေႏဇူꩻတရာꩻမ နီတၢလွဉ်ဗာႏ လောကလိုꩻခမ်း နီစက်မုန်ဘန်ဗာႏ တၢဟန်စနီ။ ယရသာစနဝ်ꩻ သေတဝ်း မွိုးဖါကေႏဇူꩻတဲင်တဲ့ ပက်မါတဝ်းမွိုးဖါ၊ ရိုဒျာႏမွိုးဖါ ယမ်တဝ်း၊ ရိုဒျာႏမွိုးဖါ ကျားတဝ်း နဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ ကဲနာနဝ်ꩻ အထွာအာ တမုဲင်ꩻနဲတဲ့ တောလမ်းတောပါလင်းစုနဝ်ꩻ ထွားချာတဝ်းမွိုးဖါ နဝ်ꩻ။ ယရသာစနဝ်ꩻတဲ့ တွမ်ႏအမွိုးဖါတဲ့တဝ်း။ နဝ်ꩻက မွိုးဖါသီးနဝ်ꩻ ကမော့ထယပ်ခိုင်နဝ်ꩻ တဒေါ့ꩻနဲတဝ်းပို၊ တစံပြနဲတဝ်းပို၊ တအွန်နဲထန်ႏတဝ်းပို။ မွိုးဖါသီးနဝ်ꩻ ခမ်းတဲ့လွေဘော့တနဝ်ꩻ မင်းဒေါ့ꩻနဲပို မင်းစံပြနဲပိုနဝ်ꩻ ထွာတမုဲင်ꩻ ငမ်းငါပို သဒုက္ခ ငမ်းငါပို သဆင်းရဲတဲင်တဲ့ မွိုးဖါသီးနဝ်ꩻ တဒေါ့ꩻထန်ႏတဝ်း။ မွိုးဖါသီးနဝ်ꩻ အွုင်စေခါ မွိုးဖါသီး မန်ဒေါ့ꩻထန်ႏနန်တဲ့ မန်လနန်တဲ့ ဒေါ့ꩻထန်ႏတဝ်း နဝ်ꩻ။ မွိုးဖါသီး ကေႏဇူꩻ မွိုးဖါသီး တကော့မောင်ချက်ဖုံႏနဝ်ꩻအော ကော့မောင်ကရိုနဝ်ꩻ ကော့မောင် အမျိုꩻအာတန်။ ယရသာစနဝ်ꩻ ကော့မောင်ဒျာႏ အို နီမင်းချာမဲ့ နီပိုဖုံႏ နီပိုခိုဖုံႏ နီပိုမူႏဖုံႏ ထွားချာနီ ယွုစုချာနီ၊ နီမင်းချာ တနီꩻခါမဲ့ နဝ်ꩻ မဲ့ နီပိုခိုဖုံႏ လွူဒျာႏ၊ မဲ့ နီပိုမူႏဖုံႏ ထုံဖေးဒျာႏ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ မွိုးဖါသီး တကော့မောင်ချက် နဝ်ꩻ။ ကော့မောင်ချက် အာတန်ယွုနဝ်ꩻ အဒေါ့ꩻနဲငါ တခင်းနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမ ယမ်ဖဲနဲ ကသေချာဒျာႏစော့ မွိုးဖါကေႏဇူꩻ ကျုံထီကျုံထါ ကဵုံဘူဘွေပေ အွန်နဲလေဗာႏ နယူစနဲ။